Har vaxtın xəy bıbu, əzizə Əvəsor TV izləyicion. Çəmə ımrujnəni mehman tolışə ictimai fəal Könüle. De iminci sualnən bino bəkamon bəştə musahibə. Çəmə zınəy qədərinən tolışə fəal beynən yəndı, həmən tolışə zıvonədə onlayn dərson dəvondəyon. Im dərson kenə bino bən, şımə uğuron hestin, kom çətiniyətiyon hestin? Ve sağ bən, təşəkkur kardəm bə şımə, sıftə bə Əvəsor TV ovandon noç kardedəm. Əmə 2020-minə sori, əqo çəmə dust Rəhim Şaliyevi ım kursış bino ka. Bə vaxti bəmış vote ki, bo çəmə kursədə hırdənon tolışi zıvoni umut. Az sıftə bə qıy peqəte pidənıbu, çunçıko ki qon bıçeydə bəmıro. Peşo votışi, az votım ki, az mutəxəssis nim, az məllim nim. İkə vaxt dəvarde bənim ki, bəbə vote ki, hiç kəs bə qıy peqətəni, həmə votə ki, əmə nimənəmon umute, çunçıko tolışi zıvoni zıne ıştə vırədə, əmma yəni ki zıvoni bə kəsə umute, ım ki qon yəni, hoson ni. Peşo, çurə bıvotəm, mandim məcbur, peqətım bə qıy. Sıftəmon bino karde bə vaxti, 2020-minə sorədə, bəmə ro həm co kişvəronku bə odəmon hestbin çəmə kursədə, həmən ki Azərbaycanədə jimon kardə tolışon iyən co millətiku bə odəmon hestbin. Binomon karde bə vaxti, çəmə kurs se manq, haftədə i kərə bı. Dərson qonəti ve bı, çunçıko kom kitobiku dərson dəvonəmon, çurə bıkəmon, çurə bıvotəm, komi çiçi umutəmon bə zıvoni umute pekəson, çiçiku qəp bıjənəmon, zındənəmon. Çunçıko hiç kəsi kardənıbu, qılə ro nıbu ki, odəm roynə bışu, ya kəsi nıbu ki, diyəkəmon bəçəy ko, çəy peqətəmon, bışəmon. Bə vaxti, çiç bıkəm, çiç nıkəm, tolışon votə, Fəxrəddin Abbaszadə, qıləyən ki Şiri Əvəz Sadıqzadə dıqə kitob heste tolışi qrammatika həxədə. Çəvon kitobım noştə noədə, hande, qədə-qədə çəyo konspektomon bekarde. Im se manqi kursi konspektomon, çurə bıvotəmon, hozımon karde, peşo binomon karde bə kursi. Kursımon bino ka, həniyən votəm, co kişvəron, co milləton bə odəmonən hestbin, çəmə Azərbaycanədə jimon kardə tolış ya tırk, fərq ni. Se manqımon bino ka, ə kursədə, şımə vote ki, şımə kursədə ovandi çiç ve, heste ovand yəni. Muzəffər nomədə qılə tolışən hestbu, əvən zıvoni zındənıbu, omə çəmə kursədə bino karde zıvoni umute. Çəkılə peş əy qılə Zıvonəzın nomədə tolışi zıvoni umutero platforma soxteşe. Bı dəğə bəbə vote ki, tolışi zıvoni umutero, yəni ilə ə platforması, yolə platforma. Çəmə kursi ovandi həxədə votedə, iminə nomədə Zıvonəzıni numi pebəqətəmon, qıləyən ki Muzəffər. Çunçıko kursi nəticə Muzəffəre, ovandən Zıvonəzıne. Peşo har ıştə ko sənətədəmon, zənə bıvotəmon, əmma ım konən yəni məşğul nimon, bəçəy qorə zındənimon, yadədə dumə kurson bino karde. Xəyli sorimon, çurə bıvotəmon, nızənəmon bino karde. Peşo 2021-minə sorədə ponəmon, Zıvonəzıni platforma piyo, tolışədəmon tolışə zıvoni kurs binomon karde. Həniyən əyo çəmə tolışon, tolışonə bə xəlqi odəmon şirkətşon karde, se manq bı, əv mınən bə roydu, ısə həni mınən bino kardə, ısə çəmə kursədə Braziliyakuən odəm heste, İngiltərəkuən heste, co kişvəronədən heste, iyən ki çəmə ıştən tolışonkuən heste. Rosti əmə har sor pedəmon ki ıştə kursi ikən zumənd bıkəmon, çurə bıvotəmon, ikən fərq kardə, çəsə barz kardemone pedə, ısə çanə kardəmon, ısə jıqoye, qonyəti həxədə vote, qonyəti veye, çunçıko həniyən votəmon, çəmə tolışi zıvoni zınə kəs heste, əmma zıvoni umutə kəs, umute ki qone, har kəs bəştə qıy peqətəni, az yalim, ve çok əbi ki, dı-se kəsən bıbu ki, əmən kurson ve bıkəmon, və ve odəmon ım zıvoni umutəmon ki, çəmə zıvon miyonəku benışo. Tolışə zıvonədə təhsili qornə bə hukuməti ovardon kardə. Şımə çiçin çəş kardə çı hukumətiku? Rəsmi ovardon ve bə tolışə zıvonədə məktəbonədə dərson dəvoniye həxədə. Əqo peqətəmon, Novruzəli Məmmədovi vaxtədə ıştən çan kərə bə prezidenti məktubış nıvıştə bı, bə Naziron Kabinet, co rəsmi vırənış məktub nıvıştə bı, tolışə zıvoni məktəbədə dəvoni həxədə, tolışə zıvoni Azərbaycani İctimai Televiziyadə, vindəsədoədə tolışə zıvonədə bərnomən hozı karde həxədə mıraciəton rəsmi bən, ovardon bən, rəsmi ovardon bən. İlə çi bıvotım ki, əmə peşo ə ovardonışon bə Novruzəli Məmmədovi ko qıləş dəğande ki, tı bəçəy qorə, ə ovardon qorə əvışon qəte dəğande bə dılə, əşnə kışte, yəni ve sırənnə hole. Çəkılə peş çan kərə bə çan kərə, Tolışon Sıpirışon Şorə çan kərə, Əlimərdan Şukurzodə, peşo Nəriman Ağazodə, çəvon ıştən sədə bı çan kərə, əvon Tolışon Sıpirışon Şorə nomədə rəsmi ovardon bə. Peşo Tolışi fərhəngi mərkəz, mədəniyyət mərkəz, Rəfiq Cəlilovi çan kərə rəsmi ovardonış kardə. Peşo Dodo rujnomə sərredaktor İradə xanım ıştənış rəsmi ovardon kardə. Oxonə sorədə çəmə Atiş, Azərbaycan Tolışon İctimai Şura çan kərə ıştə, hətta bəvon ro mövqe heste, mövqe sənəd heste Atişiro, 2021-minə sorədə, az ğələt kardənimsə, soxtə bıə. Əyo əm ve, əqo təhsili həxədə ə mövqe sənədışon be, bıvotım ki, Azərbaycani həmmə rəsmi vırənışon vığandə, hiç qılə cəvob oməni, əqo ım şıni vote ki, bəmə rəsə, səmone. Əmma bımi hiç qılə cəvob oməni, yəni kali kəs ki rəsə, səm, kali kəs cəvobışon doəni, əmma Novruzəli Məmmədovi ko dılə dəğandəşon be ki, Novruzəli Məmmədov rəsmi ovardışe kardə ki, tolışi zıvoni məktəbədə dəvonə bıbu, bəçəy qorə əv cinoyətışe kardə, əvışon qətə, yəni ım dərəcə çanə, çanə exrocə çiyon, yəni bəçəmə ıştəni exroc kardən. Yəni bıvotım ki, çəmə rəsmi ovardon bəvon rəsəni, Novruzəli Məmmədovi ovard rəsə, əvışon bə çəy koşon dəğandə be ki, bə çımi qorə əmə qətəmon, çünki əv Azərbaycani po kardedə. Məzlum bəştə nənə zıvonədə məktəbədə dərson dəvoni piye Azərbaycani po karde bən, əmə xəbə nibə. Çı tolışon ıştənədə kom fəaliyyətyon, kom zəifətyon hestin? Im barədə çiç vote bəzıne? Çımı zınədə şımə dəparse pidə ki, ictimai, yəni tolışi ictimai lıvemonədə, yəni tolışon çanə ko kardən. Rosti bıvotəmon ki, votənimon ki, hiç ko şedəni, ne, şedə, kam-ve, çünki ımi sıftə bıvotəmon ki, bəmə hiç vırəku dəstək omedəni. Əmma çiç kardəmon, həmə ıştə cifi zunə kardəmon, ıştə zunə kardəmon. Əqo peqətəmon çəmə rujnomə, çəmə ıştə zunə beşedə. Çəmə internetə kanalon beşə bə miyonə, Əvəsor, çəvon həmə çəmə ıştə zunə beşedə. Kurson əmə həmə bepulmon dəvondə. Hiç kəsiku pul peqətənimon. Əmma kurson ıştə, yəni kali çiyon heste, proqram, platforma heste, platformadə əmə həmə qədə pulmon doydə, ə platforma piyo dərson dəvondəmon. Həmə çəmə ıştə zunəmon kardedəmon. Az bıvotım ki, bı dəğə ne, əmə ko kardə, hiç, çı bızınım, ve qone şedə, ve didi şedə kon, ım ki roz peşedəni. Ko şedə, kamən bıbu şedə, əmma həniyən bı ənə çəmə sə vardə hənəkon diyə kardeədə, əmma həniyən şıkr bə Xıdo ki, dastımon kəşəni ıştə zıvoni həxon roədə, ıştə mədəni həxon roədə, ıştə, çorə bıvotəmon, mədəni zıvonədə bə cangimon, ım kon şedə. Isə çanə nəticəmon bə dast sə, əvən yəni çəşi vədəye. Məsələn, bı dəğə çanə tojə perəsə cıvonon, jə nako əmon nıbin. Tojə perəsə cıvonon bəştə tolışış nıvotin, exroc əzınin bəştə tolış vote. Tolışi zıvonədə hiç qəp nıjənin. Çəvon yolonən tolışi zıvonədə qəp nıjəni. Az həğə əftim ki, ıştəku onsəğə dəparsim ki, boçi ım tolış har zıvonədə qəp jəydə, bəştə exroc zındəni, əmma tolışi zıvonədə qəp jəydə, exroc zındə bəştə. Peşo az "Internal Oppression" qılə kitobım hande, əyo çəy məno ıme ki, dıləntonə zulm. Yəni ımi çokonə ki, dıləntonə ənəşon bəmə, hənəkonşon çəmə sə vardə, ənəşon bəmə zulm vardə, vijə əmə ıştə zıvonikumon, zıvonımon şodə, zıvoniku qəp jəmon pidəni, tıləydəmon ıştə zıvoniku qəp jəku. Bəştə tolış votənimon, bəştə tırk votəmon, çı bızınım, tırki zıvonədə qəp jəydəmon, ya tolışi zıvonədə qəp jəydə, nimə tırki, nimə tolışi qəp jəydəmon. Yəni ım həmə ım dıləntonə zulmon nəticəy, əmə bı dəğə ıştə zıvoniku, çırə votəmon, şodəmon ıştə zıvon. Əmma ə dıləntonə zulmi əmə vijin naoməydəmon. Vijin şır-şır bə dıləntonə zulmi, çırə votəmon, ğalib oməydəmon. Vijin əy ni karde bino pedə ki, tolış bəştə oqardedə qədə-qədə, bəştə tolış vote exroc zındəni, ıştə zıvonədə qəp jəy dəqredəni, ıştə zıvonədə qəp jəydə oj-oşko, həmən ki bəştə fəxr zındə ki, tolışim, tolışə zıvonım heste, jıqo. Yəni az votənim ve qonə şedə, əmə hiç ko kardənimon, tolışon kardə, həmə ko, har ko qılə, çəmə nomon bənəm qətəmon, əqo çəmə, əqo votəme, yəni Atiş çanə ko kardedə, Kaspi TV heste, Əvəsor heste, peşo çəmə Vuqar Həmati çanə kon kardedə, Rəfiq Cəlilov qoniyyətinə rujnomə vadoydə, bısə, roste se-ço manqə dəmandə və ruşnə beşedəni, əmma həniyən ıştə co konədə, yəni tolışon ko kardə, jıqo. Bo omə rujonro şımə umi çiçe? Jıqo qılə qəp heste, umi hiç vaxt mardəni, insoni jimonədə oqətə çiyən əqo umiye. Çımı umi heste, çəmə zıvon de bə ısə omə mardənisə, tolışə millət de bə ısə ıştə nominə oməsə, çımıku jıqoən bəmande. Əmma çuro əmə de bə ısə omə, çunki tolışə milləti ıştə hikoyəş heste. Çəmə hikoyə lap əqo çəmə Xanətiku peqətəmon, peşo omə çəmə zınə Zulfiqar, çəmə hikoyən nıvıştə kəs kim bə, çəmə tolışi roədə, həxon roədə ıştə coni ğıbon bə, Zulfiqar Əhmədzadə bə. Çəy peş omə çəmə çan qılə ruşinfikon, əqo əvon çəmə hikoyəşon nıvıştə. Əmə ə hikoyən, çəmə ə ruşinfikon kardə kon hisob bı dəğə mandəmon. Çımıku jıqoən bəmandemon. Roste, ısə vijin dınyo digital, yəni aləme, əmma bə cang, bə çırə votəmon ki, hərəkət kardəmon, ko kardəmon ki, çəmə zıvoni bə digital aləm okırnəmon, bıbəmon. İnternet platformədə çanə kanalon əmə ve bıkəmon, sayton çanə ve bıbun, çı bızınım, kanalon çanə ve bıbun. Im zıvoniyə, çunçıku həmə kəs ısə internetədə nəvedə, dastədə telefon, kompyuter, ım. Əmma bə cangimon ki, çəmə zıvonədə ve platformon bıbu. Tolışi zıvonədə ve kanalon bıbu. Əmma əqə ımni bıkəmon, çəmə zıvon i kəm ve dıroz bəjiyə. Yəni umum heste, hiç vaxt çımı umum mardəni, de bə ısə omə beşəmon, çımı rəqəm bəşimon. Tolışi zıvoni rost kardero sıçan kardəninimon? Tolışi zıvoni rost kardero iminə nobədə əmə har kəs, har kəs ıştəku bino kardənimon. Iştəku votəro ki, çiçe yəni ıştəku? Iştə xıyzoniku. Iştə hırdənon nə tolışi qəp jənimon. Iştə xıyzonədə ıştə zıvonədə qəp jənimon. Peşo qədə-qədə, qədə-qədə vijin beşedə ım ictimai fəalon, ictimaiyyətədə fəal kon karde, internetədə platformə soxte. Sıftə nobədə ıştəku bino kardənimon. Iştəku bino karde, vijin əmə bəştə oqardemon qədə-qədə. Vijin əmə bəpiyəmon ki, çəmə zıvon i kəm barzədə beşo. Çıron çəmə zıvoni sədo i kəm barzədə benışo? Çəmə zıvoni çıron məktəbon, miyonə məktəbonədə yolə barzədə tədris nıbu? Çıron çəmə zıvonədə texnikumonədə, universitetonədə fakultə nıbu? Yəni qədə-qədə i kəm barz kardero zıvoni, sıftə ıştəku bino kardənimon, peşon bə səviyyə rosnənimon. Tolışə regionədə iyən ailonədə zənənon vəziyyət, çəvon hüquqon çoknəy? Bı həxədə əmə kali tolışə kinon ıştə dılədə ve qəpon jəydəmon, tolışə moynon, ozodəti, xıyzonədə sıxan soyb be və, çırə bıvotım, dı vırə pə bedən. Sıftə əvon sıxan soyb bedəni. Qədə sinədə biyədə əvon sıxan soyb bedəni. Çunçıku çəmə tolışon yolə işkiron, yolə işkironku qıləyən kinon nıhandınıye. Əmə ıştə kinon handındənim. Bıpeşe, nıpeşe, bə şu dodəmon şedə. Yəni ki, ənə təbliğaton vardə bedə kədə. Vijə kinə bə kali sin rəsedə, ıştən şuşe pedə ki, bışon bə şu, şuşe çoke, çı bızınım, əy bışon, dınyo çımı bəbe, hələ bəxt bəbe, jıqo çəne, çunçıku təbliğaton xıyzonədə jıqo, yəni tərbiyə jıqo doə bedə. Handındənimon, şu dodəmon bışo, ıştə səko, çırə bıvotəmon, eqordındəmon bışo, səko bıdə bışo. Əmma kali siniko peş, 40, 50 siniko peş vıji, 40-ı peqətəmon, vıji xıyzonədə sıxan soyb zənəni bedə. Sıxan soyb zənəni bedə. Və çəmə zənənon beşedən, botəm, qədəlti beədə əvoni handındənimon. Botəmon ki, kinə çiçe, hande çiçe, ay kinə şe bə co kişvər, co şəhər, hande, çı bızınım ğeyrət, çı bızınım namus, jınə çiyon. Əmma ə kali 40 siniko peş zənən, ə nahandə zənənin, ko zınənin pəydo karde, pul ğəzənc karde lozime, ım jimonədə pul nıbu, zınən jimon karde. Peqətən limo bə dast, nıştən kuçənədə limo həvatedəy. Peşo komsə qılə milisə bıvotım, çiç bıvotım, omedə çəy zambuli ləğə jəydə, bəy ləğə jə şodedə, bə vaxti çəmə ğeyrət, namus bə vır omedəni, bıvotəmon ki, çı bə pul ğəzənc kardə, bıdə bışu əni, bə vaxti bıvotənimon, və yaxud çəy peştədə mandənimon, çəmə to jeni nışon, kuçənədə nınışton, limo bə dast, limo nəhəvaton. Bıvotəni, co ro nə məşğul ni, co roədə ni ki, ıştə həlolə zəhmətinə pul ğəzənc kardedə. Həlolə zəhmətinə pul ğəzənc karde, iləği kuçədə nışte, limo bə dast qətə kuçədə nışte, pul ğəzənc karde, co ro ni həlolə pul ğəzənc karde. Handəşə bənə vaxtədə həlolə pul ğəzənc karde, ənə sivilə ron heste. Im çəmə vey yolə işkile. Bıvotəm, sıftə əmə sıxan soyb bedənimon jimonədə, xıyzonədə. Əmma kali 40 siniko peş, vıji sıxan soyb bedəmon. Çunçıko vinəmon, əvən ki vey bəçəy çəmə peştədə mandəni. Çəy eştəm bə ron, limon qətəmon, həvatəmon. Əmma bəmə ro rosti bıvotəmon, barzəti ni, exrocətiye. Çiro çımı moynə boşe kisə çəy zambuli ləğə bıjəni? Çiro kisə bo çımı tolışə moynə dastiko, çımı tolışə moynə inəko bıqəto şodə bə kəno? Im axı yo odəmi be ğeyrət bə rost bıbu bəpe. Im çiyon heste. Omə parsən çı zənənon həxədəy ki, zənənon tolışə məsələdə fəal iştirak karde zındə bıniyə? Ne, zındəni. Bəçəy qorə tolışon, əmə çan sore əqə bə cangimon tolışi məsələ həxədə, ve çiyon, yolə çiyon bə dast zənənisə. Çunçıko kenə zənən bə məydon beşo, bə vaxti millət ıştə mədəni həxon bə dast bəste. Çunçıko milləti oqətə se qılə çiy heste: zənən, bum, zıvon. Im dı qılə çiy oqətə kəsən zənəne. Zıvoni oqətə kəsən zənəne, bumi oqətə kəsən zənəne. Çunki ımoni həmə oqətə kəs millət ıştəne. Bə milləti bəştə bumi, bəştə zıvoni muhəbbəti ki doydə? Moə doydə, zənən doydə. Tolışə zənənon ve aktiv ni, ve kame. Çiç bıkəmon, əvon aktiv bıbun? Bəməro yolə çorə bıvotəmon ni, dastəmon yolə çiyon omedəni, əmə bışəmon, təbliğaton zıvonən bıbəmon, bəvonnə vindemoni bıkəmon. Lap rosti bıqətəm, hiç Azərbaycanədə ictimai fəalətədə zənənon ve rənq fəal nin, aktiv nin, şımə ıştən çok zındə. Məsələn, Azərbaycan demək, yəni, əvon hədəşedən çanə bəvonnə vindemoni kardən, təbliğaton vardən, həniyən bə diyə karde ənə konədə, əvon ve, yəni, bə məydonədə ni. Məsələn, bə tolışi ko omeydədə, az fəmedəm ki, şınedəm ki, tolışə aktiviston heste, çəmə ruşinfikon. Əvon ıştə moynon biyən bə məydon, ıştə kinon biyən bə məydon. Az ıştə kinə biyəm bə məydon. Bıdə kəno-kəno diyə ka ki, ım kəs ıştən məydonədəy, kinəşən bə məydon. Əy ıştə zənənışən bə məydon varde. Jəqonə əmə bənəmon çəvon, tolışə zənənon bə çəmə tolışi ləvemoni varde, ve karde. Bıronə, ıştəku bino kardənimon. Har çi ıştəku bino kardənimon. Bıdə kənoko diyə kardə odəmən diyə ka ki, ım ıştən ıştəkuş bino kardə. Im, yəni, bevəc bıno, şo, əqər ıştəku bino nıkə, ıştə kinə, çı bıvotım, əqər ıştə zənəni bə miyonə nıvə, az çiçi bıvotım ki, tolışə zənən, tən boy, ıştə həxon roədə cang bıkə, ıştə zıvoni roədə cang bıkə. Bəvote ki, jəqo çokə çiye, çiro ıştə kinə vardəni, ıştə zənəni vardəni? Bəçəy qorə ıştəku bino kardənimon bınoro. Im omə parsən ijən zənənon həxədəy ki, tolışə zənənon, bo çəvon ictimai fəaləti rost kardero çiçon lazimin? Bo xıyzonon ro məsləhəton hest bısə, çiçe? Həniyən votəm, ladem vote, çəvon ictimaiyyətədə çəvon ko karde, çəvon ictimaiyyətədə varde, fəal be, tolışi ləvemonədə çəvon fəal bero, əmə sıftə ıştəku bino kardənimon. Votəm, bəmə ve yolə imkonon niyə bışəmon, bəvon bıvinəmon, didi bınəmon, təbliğaton bıbəmon. Iştəku bino kardənimon. Əqər ladnə parsi cəvobiyən dodəm, bə xıyzonon çiç votem pedə. Əsə, çəmə millətiro ğeyrət sıftə omə. İminə nobədə tolışi millətiro ğeyrət omə. Əmə çan soron canqonədəmon nışon doə, lap peşəmon bə xanəti dıvə, peşəmon bə dıminə canq. Əmma çəmə həxo çəmə millətiko ğeyrəton beşən ıştənə dınyo, yəni dınyo canqonədə ıştə nışon ıştə ğeyrətinə noə. Yəni ğeyrət bəməku iminə nobədə omedə. Əzizə tolışə millət. Zıvonən çəmə ğeyrəte. Əmə urum nıdəmon çəmə ğeyrət lınqon bınədə hastə bıbu. Bəştə ğeyrəti soyb beşəmon. Ənə. Bəşmə təşəkkurən kardəm bo iştiraki qornə. Ve sağ bıbən. Azən bəşmə təşəkkur kardəm. Ovandon Əvəsor TV.